Wilik taqe q'atb'al wach chi riij elik chi b'ehik pan ju'jun chi seht yuq'ul. Re' wih'ik pan paat ko wilik rajawriik chi ruwach rujumehq'iil 6 k'aam reh ixq'eq oon ruqajiik i q'iij eh ko chi ruwach 4 k'aam reh rusaq'iik reh q'iij chi junwar. Xa pan qatinamiit oon pan qayuq'ul ne irub'an chi naqeliik chi ruloq'ariik chi b'ih qeh qawa' qahaa', qiq'oom oon ojik pan iq'omb'al iib'. Ajwal wach chi naqawih'ik pan paat. Noq na'awoqiik loq'ool ajwal wach chi xa jenaj k'achareel reh ju'jun chi paat oon junija'il nareliik, ma' xta q'ab' chi nakeliik ha'lak'un, kojarik iraaj poyb'al chi'iis eh ju'iis oon xa chi jariik ne irub'an chi poyb'al qachii' eh qaju'. Ajwal wach rutz'ajariik qiib' noq naqeliik reje eh noq ne qojsutinik oon qojsoljik chaloq pan qapaat. Chi reh ruchupariik wach i rukiih kaqnahiis coronavirus, chakoj pan ruman taqe na'ojb'alinik chi riij k'axaj iib' oon tz'ajaj iib' tikahnoq pan paat. Jenaj rub'iral i ruyeew i Molaab' Mayab' Chii' reh Paxiil eh puhktesb'al b'iral wili.